Cari obat tradisional ini sampe dapa. Hai warga, kali ini batamang beta pi cari obat tradisional. Biasanya sereh digunakan untuk masak, tapi kali ini beta cari sereh merah untuk obat, guys. Siapa yang di sini baru tahu kalau ada sereh merah, guys? Nah, guys, ini beta ambil serehnya cuma di depan rumah, guys. Di beta pung depan rumah itu ada sedikit gunung. Jadi, kalau katong sedikit naik ke atas, katong lihat pemandangan yang sangat indah menuju ke bandara, guys. Dan pemandangan rumah warga, guys. Beta juga dibantu beta punya tetangga untuk mengambil sereh ini, guys. Dan sudah cukup serehnya beta ambil, ini beta tanpa pilih yang bagus, beta ambil saja. Pas sampe di bawah, Paksu su ada menunggu. Ternyata dia menyusul beta karena mau pi cari pala, guys. Dan di sini, guys, kita cari yang orang biasanya beli pala. Cuaca hari ini sangat bagus, guys. Jadi lumayan ya panasnya. Kebetulan yang biasanya beli pala ini beta punya teman sendiri. Seng pake lama, langsung kotong menuju ke rumahnya, guys. Dan ini beta langsung saja ke tokonya atau ke tempat tinggalnya, guys. Pas sampe di sana, katanya pala itu dong seng tau taru di mana. Ya sudah, kotong balik lagi cari di tempat lain. Sudah dua rumah katong cari, ternyata seng ada. Tapi seng pake lama, alhamdulillah, beta pung teman telpon kalo dong su ketemu palanya, guys. Akhirnya beta deng Paksu balik lagi ke rumahnya dan beta ketemu kucing manis ini, guys. Ternyata palanya tuh keselip di karton-karton. Ternyata ini akang sudah berjamur dan ini palanya sudah ketemu, alhamdulillah. Ini temanku kasih tanpa bayar, terima kasih. Oke, lanjut sampe di rumah mertua. Beta langsung bikin sereh, ambil yang bagus, yang seng bagusnya beta buang. Setelah itu, sebelum beta gunakan, beta cuci dulu, guys. Pastikan semua bersih, baru digunakan, guys. Ini sereh yang beta ambil lumayan banyak, jadi dipakai itu sesuai kebutuhan saja, guys. Oke, lanjut. Setelah itu, beta langsung tumbuk bahan-bahan yang sudah dicampur menjadi satu. Guys, yang dipakai ini sereh merah, biji pala, kacang hijau mentah, daun alifuru, sedikit abu tungku, dan sedikit cuka. Itulah ramuan turun-temurun, guys. Itu saja video dari beta. Bye.